Danga ko di sanak kini ko, yo. Baa lagu Kanai di Batin tu, Bang? Kanai di Batin? Iyo. Ngilu taraso ngilu, dituriah sambilu, sia nan ka tahu. Ondeh, di dalam tulang den lenyai, di lua indak bajajak, di batin bana nan kanai, di lahia indaknyo nampak. Ondeh tuan eh, ya antahlah Mak Jang ya. Lai tahu sanak pencipta lagu tu tu? Ndak tahu sanak tu kan? Awak tahu. Nan malagu sabanta ko tu mah, tu penciptanyo mah Bang Alextri Chaniago. Wah, ko lah Bang Alex ah, ko ah. Gaya dak barubah dari dulu doh. Takah ko se. Takah ko se. Nan langan baju ko putuih. Nan rambuik ko ndak pernah panjang, sampai situ se taruih. Ah, iyo, ndak lah pendek-pendek lah. Dari dulu-dulunyo, ndak lah pendek-pendek bana doh. Yo, zaman Asih Abdul Rauh, Ujang Bujang aja. Ah, Bang Alex, ya, Bang Alex adalah sosok legendaris pencipta dan penyanyi Minang di Sumatera Barat, dak? Dah indak tinggi nah tu. Ndak tinggi bana doh. Itu nan pasti-pasti wak sabuikan mah. Oh, itu. Mungkin sosok Bang Alex, ado lo masyarakat nan pengen tahu mungkin gitu ah. Jadi panjuluie ko lah nyo ka batanyo lo sosok untuk panyampaian dari raso di masyarakat nan banyak gitu ah. Ah, nan patut dapek dijawek ko dijawek. Oke sanak, awak tanyo Bang Alex di sanak. Bang Alex, baa lo kisah dan perjalanan karir Bang Alex mako bisa jadi pencipta lagu dan jadi artis Minang gitu ah? Jadi pencipta atau jadi artis ko sabananyo kan lah bakat dari lahir. Lah bakat dari lahir. 2 tahun si umurnyo lah jago lagu di kampuang. Oh, takah tu cito eh. Kalau sampai si SD lah. Kalau ndak diimbau di urang di band, pakai band dulu kan. Talambek urang maimbau, alah marabo ka tukang sorak-sorak tu. Oi. Apa aja aku alunyo nyimbau di leko aja lah. Iyo, iyo, iyo. Lah berang panaknyo tu ya. Itu kelas 2 SD tu nyo. Oh, betul. Berarti seiring berjalannya waktu sampailah di dunia rekaman yo. Ah, iyo. Sampai ka dunia rekaman ko Bang Alex, apokah ado urang yang mambawa Bang Alex atau Bang Alex seh maju sendiri gitu? Oh, maju sendiri. Maju sendiri, Bang, yo? Menawar-nawarkan karya, ka enyak ka ingkin. Mulai dari Jakarta ko di Glodok dulu. Oh, mulai dari Jakarta yo? Yo, di tanah rantau lo mulai dulu yo? Yo, lagu Indonesia buek dulu. Oh, lagu Indonesia dulu. Awak sama Aruk 1 SMA kan? Ayo, lagu tu kurang bermutu kan? Ah, tu bara banyak produser Jakarta masuk, ndak ado nan tembus, ya Allah, jar. Panek-panek sajo, tapi ndak pernah mundur gitu lah. Ndak pernah mundur dan akhirnyo mujur ya. Betul. Ah, tantu tambah lamo, tantu awak mandanga jo, baraja jo, manyempurnakan karya ko. Ah, tu ditarimo dek masyarakat. Ditarimo dek masyarakat banyak. Ditarimo dek produser, dek label masa kini tu ya. Iyo, iyo, iyo. Jadi, masanak, gagal tu pasti ado, Sanak. Tapi, tagak baliak, taduduak baliak, tagak baliak, taduduak baliak, dan akhirnyo, yang penting dicubo. Tibo di masonyo. Dan akhirnyo, lagu Bang Alex, awak pernah danga, untuk di Sumatera Barat, pernah awak mandanga lagu Minang 25 juta balinyo, pernah mandanga, Sanak? Sosok baliau lah nan manjual lagu 25 juta. Bacaliak urang nan katalok mambalinyo gitu, ah. Tapi lagu nan kalau Leo Lapeh tu, yo ndak bagara-gara doh, Sanak. Wak bukan menggadang-gadang, itu fakta dak, Bang Alex? Yo, adokah takah itu, Bang Lex? Ko ragu lu, kawan lu, sabananyo ndak otak. Iyo, tu aja, Bang Lex. Ko sabananyo ko kecil orang kampung, privasi. Lex, nak kena jual kami ni. Iyo, ko sabananyo ko privasi ko. Ah, iyo. Tapi iyo ndak gitu. Ah, iyo, ado. Ah, ado takah tu fakta. Tapi itu lagu jual putus, penciptanya lah batuka namonyo. Ah, baik. Jadi ado jo lagu, ado jo lagu yang 15 juta. Namonyo pencipta, tapi awak ndak mau buka rasio namo urangnyo. Karena apa tu rahasio mereka, karena awak lah bajanji kalau lah dijua ko ndak pernah diakui tu lagu ciptaan awak lah. So, namo lah namo inyo. Batua, batua, nah, batua. Itu attitude-nyo begitu. Jan kalau lah top lagu tu, tu den mambuek dulu mah, ndak buliah tu. Awak lah tarimo pitih, kawan. Oh. Nah. Takah tu, yo. Ndak buliah lagi tahu. Jadi, salamo abang manjadi artis, seniman, yo, artis seniman, salamo abang berkarya, apo konflik nan ado di diri abang salamo tu? Apa konflik? Yo. Misalnyo, ke tanda cat pertamo tadi tu kan, dionyok lagu ka sinan kamari ditundak dek urang, ah, tu. Aduh. Ah, baa tu konflik itu nan paliang tapadih di ati abang tu? Ah, nan tapadih tu di Glodok tu, karano awak yo dek lagu Indonesia, awak urang Minang, terus pencipta keren-keren se yang ditarimo hari tu kan, Arianto, Rinto Harahap, Ebiet G. Ade. Kalau sangkek tu, awak sia ko? Iyo, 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 iyo. Ditinggaan sampai lagu lah 6 bulan ke depannyo dicaliak baliak. Ya, tunggu aja, cek kawan. Alah, alah. Alah, bajalan kaki awak dari Harmoni ka Glodok, ndak ado dapek tu. Iyo, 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 iyo. Tapi awak Bang Lex, eh, awak ni dak pandai balagu pop dak. Tapi ni lagu-lagu Bang tu awak tahu, walaupun dak tantu judul, tapi iramanya dapek dah awak tu. Iya, iya. Kayak lagu lamo tu mah yang tayang di Favorit TV zaman dulu, eh. Oh. Biarlah. Ah, biarlah, ya. Biarlah. Yo bialah, berarti yo lah pasrah bana bang, nampak kayak di situ tu. Iyo, lah pasrah bana tu. Lagu ko kan lah banyak dibuek. Lah ampiang 300 kan. Tiok kalua lagu kecek urang kisah nyata ko, Lex. Iyo. Lai kan mungkin 300 lagu kisah nyata sih kan 300. Ndak mungkin dah. Iyo, iyo. Ciek jo duo mungkin kisah nyata. Iyo. Tapi kalau sado ndak. Nah, masa tukang karang. Iyo. Tabayang dari telangi nyo karang sekali mas. Selesai. Ah, oke lah, Bang Alek. Tu kisah karir Bang Alek. Mungkin lah banyak orang yang tahu dah. Kini kalau untuk kampung di mana, Bang Alek? Kampung? Ya. Kampung di Lubuk Minturun, Koto Tangah, Padang Kota. Ah, Lubuk Minturun, Koto Tangah, Padang Kota. Tu kampuang baliau. Badakek-dakekan Da Zalmon. Oh. Tompi almarhum berdua tu. Ah, tu kami badakek-dakekan. Oh, takah tu. Kalau suku, Bang? Alex Tri Caniago lah, pasti Caniago. Caniago sasuku je, Bang. Ah, tu. Kalau ayah ambo urang Guci, Guci Simpang Tabiang. Oh, ayah Padang. Guci, yo. Ah, takah tu lah kisah karir perjalanan Bang Alex, sanak. Memang yo maju taruih, walaupun kadang-kadang tapaleset-tapaleset saketek tu biaso. Tapi maju taruih gitu. Ah, jadi untuk masyarakat nan banyak nan tahu jo Bang Alex, nan suko jo karya Bang Alex, baa raso Bang Alex terhadap masyarakat nan banyak? Oh, tantulah tersanjung, maraso tarimo kasih kapada penggemar. Kalau bintang tu, kalau tidak ada penggemarnya, tidak ada bintang. Oh, takah. Jadi attitude jangan sombong. Iya, iya. Setinggi apo sajo awak, awak tinggi kan dek ado nan randah. Iya, iya. Awak dek jadi bintang kan dek ado penggemar. Iya, iya, iya. Jangan sok pulo ke penggemar. Nah, ndak boleh tu. Betul. Kalau penyanyi sombong, siap-siap satu kubur capek. Langsung redup ya. Ndak lah, tunggulah keredupan lah ya. Tunggu, ndak lamo tu doh. Iya, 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 iya. Sebentar inya itu. Oke. Belapir turun tu. Oke. Tapi biasonyo nan menentukan redup tu kadang-kadang tatakok nyo ado salah satu seseorang tu. Tatakok maksudnyo tu? Tatakok nyo ko ndak lamo ko redup tu, Cek. Tentu ado nan tahu tu. Adonyo tu dari gaya komunikasi si bintang tu. Ndak jauh dah, Bang. Hah? Ko nan tukang takok tu. Oh, iya. Oh, tu. Kau tukang takok kok. Kau tukang takok. Kalau tu tema awak kan itu lah kan. Iya, iya. Tapi kalau nasihat kepada Iya, iya. penyanyi top atau calon penyanyi, calon bintang film segala macam, kalau top tu, jan sombong lo lah ya. Ada disombongan. Ndak, awak cik Allah je betul. Betul. Awak kan pesuruh Tuhan. Iya, iya, iya. Awak mengabdi ke Tuhan awak. Iya, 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 betul. Tuhan ndak awak cik Allah je lah sombongan. Iyo, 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 betul. Sip. Oke lah, Bang Alex, lah agak panjang bana bantuaknyo carito ko kan. Raso tarimo kasih Bang Alex terhadap masyarakat banyak. Nasihatnyo lah ado. Padih di batinnyo lah pun lah ado lo gitu. Ah, nikmatnyo dapek. Ah, nikmatnyo dapek lah. Semoga Bang Alex sukses selalu. Amin. Panjang umur dan karya-karya selalu dikenang kok dapek. Karya tu kayak Iwan Fals lah kok dapek. Labih benar. Ndak, awak ndak boleh bercontoh ka orang. Awak punya seorang pulo. Tidak mau seperti Iwan Fals, tidak mau seperti Ebiet G. Ade. Seperti Alex Tri Caniago sendiri. Oh. Titik. Top. Tak mau jadi follower orang. Umua jadi tengok. Jadilah diri sendiri. Umua tolong jangan ditengok. Ya. Lah. Umua jangan, umua jangan, jangan. Makonyo follower peniru-peniru penyanyi top, makonyo ndak namuah top. Ratusan ribu urang maniru suaro Rhoma. Jutaan urang maniru Iwan Fals, jutaan urang maniru Edi Silitonga, Charles segala macam. Ke seluruh peniru tu tatungkuik. Iyo, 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 iyo. Karano dek maniru. Yang makin top yang ditiru. Ah, iya, iya. Makanya cari ciri sendiri. Jangan tiru-tiru orang. Sip, sip, sip. Jati diri awak harus ado. Oh. Bahasa bunyinya itu adalah awak. Iyo, iyo, iyo. Penggemarnyo akan ado. Sip, sip. Oke lah, Bang Alek, makasih banyak, Bang Alek. Awak wakatu dan kesempatannyo gitu ah. Siap. Bang Juliet, mohon maaf kok ado salah jo jangga dalam bangecek gitu. Ah, iya. Lah. Oke sanak, ha, komen nan elok teman Alek. Patang sanak mancaliak awak bafoto jo baliau. Ha, lah banyak komen, Bang Alek Tri Caniago, Bang Alek Tri Caniago. Ko nan Bang Alek Tri Caniago tu. Lah.